السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے، کافی اچھے سے ہوں گے۔ دوستو، سب سے پہلے آپ یہ ویڈیو کلپ دیکھو، اس کے بعد ہم آگے بات کرتے ہیں۔ کریں گے۔ مودی سے کیٛاہ ناو؟ جان۔ باسان تُہۍ چھُوا باسان یہِ کرِ مدد، راہُل گاندھی کرِ تُہنٛز کانٛہہ مدد؟ اہن حظ، کرِ نا، ادٕ کیٛاہ، نیٚچوٗ حظ چھُ، ادٕ کیٛاہ گژھِ؟ ظُلم کُس چھُ کران؟ یہِ چھُ مےٚ حظ پتہ، یِم چھِنہ یہِ زٔمیٖن تہِ وۄنۍ نِوان، اَسہِ چھُنہٕ نیران کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ چھُنہ دِوان یہِ بی جے پی سرکار؟ نہ نہ، کتہِ چھُ، ٲکتھٕے ونان، ٲکتھٕے ونان، بے روزگار چھِ بے روزگار، یہِ کران ظُلُم۔ ظُلم کُس چھُ کران؟ یہِ چھُ مےٚ حظ پتہ، یِم چھِنہ یہِ زٔمیٖن تہِ وۄنۍ نِوان، اَسہِ چھُنہٕ نیران کِہیٖنۍ، اَسہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ نیران، زِراعت کِہیٖنۍ نہٕ۔ تُہۍ چھُوا وۄنۍ راہُل گاندھی سۭتۍ چھُوا مُلاقات کرٕنۍ تہِ؟ اہن حظ، مےٚ چھُ یہِ نیٚچوٗ، بہٕ کرٕ ہا أمِس سۭتۍ مُلاقات، مےٚ چھُ سٮ۪ٹھاہ اَمار، مےٚ چھُ سٮ۪ٹھاہ اَمار۔ کیٛاہ پریشٲنی چھو ییٚتہِ یِوان تۄہہِ یتھ کٔشیٖرِ منٛز؟ چھُنہٕ بَنٲنی کِہیٖنۍ، کٔشیٖر گٔے نا سفید، کٔشیٖرِ کیٛاہ چھُ بَنان ییٚتہِ؟ کِہیٖنۍ نہٕ۔ وۄنۍ اوس نیران پوش، اوس نیران، پوش گژھِ وَنُن خۄداے سُنٛد۔ مگر تہِ تہِ چھُنہٕ وۄنۍ کِہیٖنۍ نیران۔ اَسہِ ووت، أسۍ چھِ بے روزگار، اَسہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ نیران۔ کٔشیٖرِ ہِنٛدۍ خلق چھِ سفید۔ یہِ بی جے پی سرکارے ونان چھِ اسہِ دیُت کٔشیٖرِ والٮ۪ن سورُے کینٛہہ۔ کیٛاہ حظ؟ یہِ بی جے پی سرکار چھِ دپان اسہِ دیُت کٔشیٖرِ والٮ۪ن سورُے۔ اووٕ، کتہِ؟ اووٕ۔ کِہیٖنۍ چھِنہ دِوان یہِ بی جے پی سرکار؟ نہ نہ، کتہِ چھُ؟ ٲکھتھٕے ونان، ٲکھتھٕے ونان، بے روزگار چھِ بے روزگار، یِتھے کٔنۍ۔ بے روزگٲری چھےٚ زیادٕ، کر پٮ۪ٹھ گٔے ییٚتہِ بے روزگٲری زیادٕ؟ یہِ حظ گٔے، أسۍ ٲسۍ کران أتھۍ پٮ۪ٹھ شُکران، اَسہِ اوس نیران زِراعت، وۄنۍ چھُنہٕ نیران کِہیٖنۍ، وۄنۍ کۄس چھُنہٕ کِہیٖنۍ، وۄنۍ چھِ کران یِہوٚے موٚزوٗرۍ دۄہ، بَنے کُنہِ جایہِ، کرو موٚزوٗرۍ دۄہ، بَنہِ نہٕ تہٕ کِہیٖنۍ نہٕ۔ وۄنۍ چھُ یہِ، یہِ چھُ نِوان ہاوُس، یہِ چھُ دَپان مےٚ، یہِ چھُ نِوان وۄنۍ زٔمیٖن تہِ۔ وۄنۍ تُہۍ چھُوا باسان یہِ کرِ مدد، راہُل گاندھی کرِ تُہنٛز کانٛہہ مدد؟ اہن حظ، کَرِ نا، اَدٕ کیٛاہ، نیٚچوٗ حظ چھُم، کَرے اِنشاء اللہ رحمان، کَرے تحقیٖقات، کیٛازِ کَرِ نہٕ؟ تُہۍ کیٛاہ ؤنِو آز تٔمِس، اگر تٔمِس سۭتۍ تۄہہِ مُلاقات گژھِو، تُہۍ کیٛاہ ؤنِو تٔمِس؟ یِمے یِم یہِ ووٚنمو تی وَنو۔ وۄنۍ کیٛاہ، مےٚ کَتہِ کٔرِو مےٚ خۄشِک؟ مےٚ چھَنہٕ تیٖژ صوٗرتٕے۔ یہِ اَتہِ پٮ۪ٹھ ووٚنمو، تی وَنہٕ أمِس تہِ۔ تُہۍ چھِوٕ نیٚچوٗ، سُہ تہِ چھُم نیٚچوٗ۔ تی وَنہٕ أمِس نیٚچوِس، تی ووٚنُن تۄہہِ نیٚچوٮ۪ن نِش۔ وۄنۍ کیٛاہ وَنہٕ؟ تُہۍ چھِوا لگان تُہنٛز کَتھ مانہِ سُہ؟ یہِ تُہۍ تٔمِس ؤنِو، تُہنٛز کَتھ مانہِ سُہ؟ اہن حظ، مانہِ نا۔ کیٛازِ مانہِ نہٕ ماجہِ ہُنٛد؟ کیٛازِ مانہِ نہٕ؟ ییٚلہِ یہِ مانہِ نہٕ، پَتہٕ کُس مانہِ؟ پَتہٕ کُس مانہِ؟ أسۍ، آیَس تَتہِ پٮ۪ٹھ بُڈٕ زَنان، کَتہِ پٮ۪ٹھ؟ پایدٔلۍ آیَس بہٕ۔ کیٛاہ؟ تُہۍ کٲشِرۍ لُکھ کٔرِوا ییٚمِس سپورٹ؟ کیٛاہ حظ؟ راہُل گاندھیَس کٔرِوا سپورٹ تُہۍ؟ اہن حظ، ییٚلہِ اَتھ لایق کَرِ، کیٛازِ کَروس نہٕ؟ دوٚپمَے، کیٛازِ کَروس نہٕ؟ کیٛازِ کَروس نہٕ؟ بہٕ آیَس خۄدایَس پَتہٕ زورَے۔ مےٚ بَنیو نہٕ۔ تُہۍ آیوا پیدل؟ پایدٔلۍ، چٲنی دٔرے تہٕ خۄداے سٕنٛز، مےٚ یِمَن زنٛگَن چھُم دود، کۄٹھٮ۪ن چھُم دود۔ بہٕ آیَس وۄنۍ زیادٕ اَوَے مۄکھ۔ بَلَے لَگے بیٚیہِ اوسُم شوق۔ وٕچھنُک شوق اوس؟ وٕچھنُک شوق چھُم تیوٗتاہ، بہٕ وٕچھان یہِ بٕتھِ۔ کیٛاہ؟ تیوٗتاہ چھُم یہِ سیٖنَس لول خۄدایَس پَتھ، تُہٕنٛزٕے دٔرے تہٕ چٲنی دٔرے۔ سٮ۪ٹھاہ لول چھُم مُہَن، سٮ۪ٹھاہ شوق چھُم مُہَن وٕچھُن۔ چلو، شُکریہ۔